Jangan lupa subscribe channel Salon Mawar. Sip. 3 bulan. Hah? 3 bulan. Ama mana keluar, ama kami talang saja. Kadisan. Ai, kenapa ngambar ndong anu? Ai, aku dah ambil nomor. Siapa mata? Pika. Pika mana? Pika rumah Wiri. Pika. Pika mana? Di nomor. Anak mau di rumah, cucung mau di rumah, rumah ya. Hai, masukka di TV One. Banyak. Oh, mau nanya ini blok Bapa karung, Cek? Abang. 28. Oi. 50. Oh, ini mau pasti mobil. Bapa karung ni kamu, Am? Pan. Ngendet. Bapa karung, Li? Hah? Bapa karung? Nduk. Bebunting, eh, tahun ini, eh. Bebunting lah, Zili. Au lah. Masuk tu apa kami tu, Can? Masuk TV One. TV One, eh. Ayo. Masuk di TV One deh. Edo, tolong, eh. Entah, kakak Edo. Nah, pemirsa, ini suasana musim kawe atau panen kopi, nek di Talang Pagar Agung, Simpang Bacang, pemirsa. Memang banyak boleh kawe, pemirsa. Ini namanya Zili. 60 karung abangnya, pemirsa. Mantap. 60 karung kawe abangnya. Hasilnya bunting tahun ini, Zili. Kata jeme awak gi, awak tige, mangka sega 40. Lah kering ni kamu ni, Bek? Ni kamu ni? Mekar dek? Bapa karung ni? Lah ngerisik kan ya. Ai, dide pule terencana kami, kami rencana. Beli 5 ribuan tu masuk sini, Can. Ngibal kapur. Aku tu anu apa es krim masuk. Au. Ada lah berlistrik anu kapur, eh, tenaga surya itu. Dak ngasap itu. Oh, mantap, mak no, terang no dia, no malam. Asa di dusun, Bek, eh? Asa di dusun, amu rami no je kunyu. Lah kering lo. Gambar aku dah. 3 bulan. Rami ya, nyelemak ngelo ya. Rami jeme temalam jiku. Talang gale ya. gale anu jalan. Numpang nyuting, ai. Au. Banyak boleh. Semangat ni, Tong. Oi. Kami nga Relpi. Au. Lah lama temalam, Mus? Kata yang kita ni. Temalam ame rami nalin jiku. Pas sampai kami ni. Ai, dide kau hujan lagi di dasar lagi. Au. Mari, Jon, akap di situ, tatap langsung hujan. Untung kan dago, kemari. Anye lah gemerisik ni kamu ni. Oh. Bapa karung? Ulu karung abang. Enam karung kering ya. Mana? Ini? Kamu jemur bae. Lain dulu rapat harian ngan Wak almarhum Wanca dulu seharian. Seharian ngan almarhum Wanca dulu. Ai, ame isaran santai nian, lain ame luk ini. Ame isaran beterpal pule. Iya aku, ngupi kan. Ngupi kelai. Siapa lagi? Nah, pemirsa, ini suasana di Talang Pagar Agung. Ini di Talang Pagar Agung Dusun Lame. Au. Rami, pemirsa, memang banyak jeme oleh kawe. Ngapa lah diangkit, masih panas? Masuk TV. Di YouTube kamu me nak nonton. Kan. Ican Salon Pagar Alam. Ican Salon Pagar Alam. Au. Assalamualaikum. Kamu jeme Pagar Agung, Pak? Ican Salon, Ican. Kanceku almarhum Tawet tu. Au. Seragi, kami gawean kami seragi. Ican apa, Bang? Aku sentang juga ke sedusun, aku ngeromun anu ni. Ican Salon Pagar Alam. Au. Au, inilah. Di Perandonan aja badahku. Di Perandonan. Au. Di udim pom bensin. Ngibal bae, kami nga Relpi. Dulu rapat aku ke sini, galak seharian ngan almarhum Wanca deng Budi. Rapat aku sini dulu. Belum, empai dibuat. Banyak bang ni kamu, Bang. Banyak. Yang kau nak nanya ke kamu? Gigian Ruby. Nah, main kalau berdiri lantai, cuan. Awak. Abi. Abi. Rere. Rombongan pulang. Can, Can, masukkan dulu, Can. Kecil lah, besar tu lah. Oh, tapi tu dia nyuntik. Suntik kelas, suntik kelas. Ican Salon Pagar Alam. Yo. Jalan aja, jalan aja lah. Ican Salon. Bang Aldi, ngopi, Bang Aldi. Ngopi dah. Itu kan dia. Ah, kena situ, kau pernah tahu. Anak siapa, siapa ini? Ayo, mulai ni. Jeme Pagar Agung. Yang ini anak dua Yon ini, ninjol. Ini anak yang Pagar Agung kalau ini. Saudara ya. Mana kau ni? Masuk YouTube kamu tu duit. Tertina ni, anak siapa ni tertina? Ai, mau ngaran ni, kamu oleh duit tu, ngaran ni kami duit tu, ngaran ni katanya. Kamu dicolok nomor. Dia menggambar dak situ, bukan dia masuk ke pila, dia beri dia sih bunyi nyanyi. Be masih ka nonton ame nek merantau tu. Kopi, dia 50. Cari kebetulan baik, musim dah. Memang kuantakan dia tu. Kutunggukan ni nak dang musim. Bersih mo, eh? Ayo, Bang Ali. Anak bang Rejungan apa tu apa? Oi. Mangke lemak nonton. Dia kan ingat so. Wah, Ican jajan. Alap naik jatuh ya. Berapa rege maini? Berapa jual maini? 18. Bersepatu jerubung ni, Wan, eh? Mana sepatunya? Jangan pakai. Dapat. Mana jangan. Kamu susah, Bek. Kamu bemobil tadi? Kami pe kasih tulah mobil. Kata Relpi, kalau rumah bibi aran sini. Palah ngicek luk tadi, nek kukicekka tadi. Siapa besiang? Nah, ini rombongan bujang tue ni, nah. Wah, ya. Tidak begitu, oh ya. Aku lah ngupi ngai Mos situ. Nguping tu, Rai? Hah? Dem. Oh. Iya. Sar. Sar. Relpi ni tadi kuajak, Wan, ini je tadi mangke masuk tu. Banyak singgah ke talang-talang lain. Tadi, kami tinggal jalan talang. Iya. Dia tahu. Kamu mobil au ni, Wan. Hanya keteruan tadi apa, Cok? Aku cuma ini je. Hanya bilang kering 3 hari. Kamu di mana? Dia di mana? Dia. Di handphone. Udah kedengarannya, ya? Ayo. Mutigh lah udem, ya. Udah, udah ni, Cak. Boleh berapa karung maini? Hah? Banyak dia boleh. Lumayan. Kau 1.000. 1.000 mun banyak, berarti alap. Sedang di depan. Oh. Dia ke situ. Nah, doa aku. Tadi surut ni mana? Mutigh. Dia nak surut dari ni, wo. Dok, katanya, jangkap lah jeme tu. Lah berapa hari mutigh? Pai sehari. Eh, lah berapa hari. Buahnya ni masak-masak. Mana bapang kaba? Aduh, dah deh. Balik dusun. Nah, deh. Ai, dia ada ngibal nyagu di dusun. Ngibal, eh? Musim corona ni. Dengan tukang? Ngai Relpi. Ngai Relpi. Kan sa cucung dah. 3 bulan. 3 bulan. Nah, pemirsa, ini kawe budak. Ini kawe budak Om Firdaus. Ini buah pangkal, pemirsa. Pangkal agung. Pangkal agung, ya. Kawe budak punya Bapak Firdaus. Ngabis galu. Bukan, uji pada ketua tu. Baru siapa? Uji pun berhenti. Oh, ini dah. Lo, kamu teh, kamu badan tue. Di bukit, kamu badan tua. Bukan, kamu ni rumah, bukan milik. Yang milik. Kok kalau nitip ya, oi. Ah, itulah rencana. Amun dia duit ni, amun. Kan pangkal gunung serasi, ya? Di sini masih serasi. Masih ada, Bro. Pengurusan tu ada, Bro. Itu, ya. Oh, ya. Jangan ngejum, jangan ngejum. Mak musik kan yang. Yang di rumah tu kan bisa gitu. Au, dang pengelok namanya. Setengah tahuan dulu. Hah? Syuting, mangke kamu masuk TV. Mana biawak, oh? Habis itu tadi, Mang. Hah? Habis itu. Di dalam kampung? Di rumah. Itu bukan, eh? Hah? Itu bukan, eh? Due. Biawak due. Awas kalau kamu culun tu, eh. Kita nak batangan kan? 2.000 sebatang gitu. Au. Terima hidup. Terima hidup, eh? Au, kadang ada indak pun ni, gimana? Kali kalau gitu, 2.000 berarti. Kau ni kabar tu kali 2.000. Tu kalian anu ni? Lain, lain. Dia mau nak batangan ni tu. Kata kita besak, 2.000 pula kali kasar tadi. Kali 2.000 lagi tu. Tak ada gitu. Burung apa itu? Hah? Burung kutilang. Boleh di kau tu gitu. Ya, jiku. Semangat nak galak dia balik ni. Ya, ya, nak layak. Nah, pemirsa, ini kawe budak, pemirsa. Buah pangkal agung. Nah, pemirsa. Pangkal agung. Mantap, pemirsa, eh. Ini badahe di Talang Pagar Agung, Dusun Lame. Ini pengisinye jeme talang ini. Jeme Tanjung Are ngaghi jeme Pagar Agung. Jeme Tanjung Payang. Mantap, eh. Endak ulih laga laju, eh. Nah, ini ulihan. Au. Mula mukul agung. Cuman dia ni, anu, kendak di stek e, udim anu e, udim mukul agung e. Hanya nak dirawat no, amu daerah talang ni. Nak dirawat no, hanya stek kon talang ni. Au, au. Ngibal bae. Lah lame au ku dide ke sini, Mang. Kami ke sini dulu masih, apa namanya, saghian ngan almarhum Wancan. Tahun 2005. Lah baghi. Lah 15 tahun. Makanya juga lah banyak berubah dangau-dangau ni. Ada sadi dusun. Ngibal bae, dasar. Hah? Mana Relpi? Pai balik. Mana ini ampangan kaba? Hah? Ampangan kaba? Au. Ada dia nak pergi putu orang ni. Aku mana? Putus lah tambang tu lah. Pai balik kau. Mutigh. Tidak, gila lah. Lah udim tadi ngupi badah Mos. Mak nak nginak rombongan Akbar mutigh kawe budak. Oi. Oi. Nah, Mang, kamu kan muka YouTube saje, Mang. Gerot nang, eh, menginang, eh. Gila aku. Dapat lo tadi, ku kisi kata tadi, sini, cepatlah. Cepatlah, Pang. Dah, Pang. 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 Oh, itu. Gunting tadi. Gunting ni mana? Ini, Mang, ini mata handphone kamu. Bukalah, Mang. Di temalam, Roland. Semangan, guys. Ini semangan. Ina, ina, ina. 250.000. Satu dia lo punya mobil, kes, utang mobil, ngambil mobil servis tu. Lep-lep. Kalau lo datang dengan mau begini betul. Kerja kan ya? Apa lagi kau? Dah, iya. Terus dengan. Juga dapa, Pang. Sambil ngicek lah tadi. Ai. Bodoh dapa neng kaseng. Pang. Sambil ngicek lah tadi. Dapat ni kembali, Pak. Ya, mau kembali.